Hallo, jieda eena. Soo, mie jankat hia wada een bät aun to komen met Gott sien Wuat. Un mie jankat ieeschtens aun to fangen met hia en soo tweede Korinta Kapitel 1, Varsch 20, wua daut soo sajcht: "Daut es soo, opp aules waut Gott vesproaken haft, es bie am daut Jo, doawäajen saj wie derch Jesus Christus uk ons Amen, doatoo daut Gott veharlicht woat." Un daut es, like, wan Gott waut jesajcht haft, hee haft Jo, daut es nich Nä un Jo toojlikj. Soo, hee haft Jo jesajcht un wie sajen derch Jesus Christus uk ons Amen doatoo. Varsch 21 sajcht daut es dit: "Daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus faust stonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft." Un dit es mie een soo wieetvolla Varsch un ekj sie soo dankboa, daut et Gott siene Krauft es un daut hee, daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus faust stonen lat un ons toom Deenst enjesäajent haft. Varsch 22: "Hee haft ons fa sikj jestampelt, hee haft ons sienen Jeist en ons Hoat jejäft aus eene Garantie fa daut, waut noch komen saul." Hee haft ons fa sikj jestampelt un doawäajen es daut Gott siene Krauft, ons fa sikj to hoolen, wiels hee haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft. Un mie jankat hia nu Filippa Kapitel 4, Varsch 4, sajcht Jesus dit: "Freit junt emma em Harn, un ekj saj junt noch eemol: Freit junt. Lot aulemaun seenen, woo leeftolich jie sent, de Har es dicht bie." Un dan Varsch 6: "Sorjt junt om nuscht. Lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält." Un hee weet aules, soo hee velangt oba noch, daut wie am froagen doonen. Again, noch eemol disen Varsch, doa sajcht et dit: "Sorjt junt om nuscht, lot Gott met Bäden un Prachren un Dankscheen sajen aules weeten, waut junt fält." Soo, wan wie bäden un prachren un Dankscheen sajen, wada trigj no Varsch 4: "Freit junt emma em Harn, ekj saj junt noch eemol: Freit junt." Soo, wie kjennen daut met Fräd doonen un ekj sie dankboa, daut wie daut soo kjennen doonen. Varsch 7: "Gott sien Fräd, dee wiet äwa aules jeit, waut Menschen vestonen kjennen, woat june Hoaten un Jedanken en Christus Jesus bewoaren." Un doa sie ekj sea dankboa fa daut, daut es Gott siene Krauft. Un wan eena irjentwaut fa Jedanken haft, un hee sikj kjemt een Bibelvarsch aun un eena freit sikj to sajen, eena dankt un loft am fa daut, waut hee jedonen haft. Varsch 8: "Dan to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es, waut toom achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft, waut goode Eejenschoften haft, waut to lowen es, doamet jäft junt auf en june Jedanken." Soo, dit es waut soo wieetvoll es, wua wie kjennen aun denkjen. Noch eemol disen Varsch, hia es dit: "Dan to gooda Latst, Breeda, waut Woarheit es." Woarheit es, daut wie werkjlich aun de Woarheit jleewen un daut es Jesus Christus, daut es Gott sien Wuat. Waut Woarheit es, waut toom achten es, waut jerajcht es, waut rein es, waut leeftolich es, waut eenen gooden Roop haft, waut goode Eejenschoften haft, waut to lowen es, doamet jäft junt auf en june Jedanken. Dit es, waut Paulus doa soo sajen deed, un wie kjennen daut uk. Un Varsch 13 sajcht daut: "Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt." Soo, ekj kaun de Jedanken haben derch de Krauft, dee Jesus mie jäwen deed. Un dan jankat mie hia en soo nu noch en tweede Korinta Kapitel 10, Varsch 3, sajcht et dit: "Wan wie uk en dise Welt läwen, kjamf wie doch nich soo aus dise Welt daut deit. Daut Jereetschoft, daut wie toom Kjamfen brucken, staumt nich von dise Welt, daut staumt von Gott, un doawäajen haft daut eene Gotteskrauft en sikj. Daut kaun jeistlichet Denkjen, daut faulsch un sea faust es, to nuscht moaken." Oba daut jeistlichet Denkjen, daut wie daut, waut faust un faulsch es, to nuscht moaken. Un dan sajcht et doa, Varsch 5: "Met daut, waut Gott ons toom Kjamfen reed stalt, moak wie aule Jedanken to nuscht, un aules, waut huach un fromm utlat, oba ons hindat, Gott emma bäta kjanen to lieren. Wie nämen aule Jedanken faust, daut dee Christus jehorchen motten." Filippa 4, Varsch 13 sajcht daut uk: "Ekj kaun aules derch Christus, dee mie stoakj moakt." Soo, ekj frei mie doa soo sea too, un daut es Gott siene Krauft, un hee jeft ons daut. Un hia en soo ieeschte Korinta Kapitel 1, Varsch 8, Varsch 25 sajcht daut: "Gott es doarenn, waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus de Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft." Daut es krakjt doa, waut ekj tweede Korinta Kapitel 1 läsen deed, daut es Gott, dee ons met junt toop en Christus faust stonen lat, en Christus Jesus faust stonen lat, un ons toom Deenst enjesäajent haft. Un hia sajcht daut, doa sent soo sea väle Menschen, dee jleewen, wie kjennen de Seelichkjeit velieren un aul sien Stoot soo. Daut es hia en soo dise Varsch, moakt mie daut emma soo kloa, soo, ekj woa noch eemol läsen, Varsch 25. "Gott es doarenn, waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft." Soo, waut wie Gott aus Schwakheit aunseenen, es stoakja aus Menschenkrauft. Un waut daut doa seenen, daut es, daut Gott es doarenn, daut waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen. Hia Varsch 18 sajcht daut: "Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez soo aus Onsenn, oba fa ons, dee wie seelich woaren, es daut eene Gotteskrauft." Un waut wia dit hia? Daut Wuat vom Kjriez. Un Jesus sajcht, hee haft daut vollbrocht un hee haft aules foadich jemoakt. Wäa emma aun am jleeft, haft eewjet Läwen. Un daut es eewjet Läwen, daut es nich bloos vondoag un morjen. Dee sajcht daut: "Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez soo aus Onsenn." Un dan hia en soo Varsch 21 sajcht et dan, es dit: De Weisheit von Gott wia aulewäajen enne Welt, oba de Welt en äare Weisheit sach nich en, wäa Gott wia. Dan haben wie hia, waut daut doa sajcht: "Un soo jefoll Gott daut, derch de onsennje Prädicht dee to raden, dee doaraun jleewen." De onsennje Prädicht, waut es de onsennje Prädicht? Daut es hia en soo: "Fa dee, dee veloaren gonen, es daut Wuat vom Kjriez soo aus Onsenn." En Varsch 25: "Gott es doarenn, waut Menschen aus Onsenn bie am aunseenen, weisa aus Menschen sent, un waut see bie Gott aus Schwakheit seenen, es stoakja aus Menschenkrauft." Varsch 30 sajcht et, es dit: "Derch daut, waut Gott jedonen haft, sent jie en Christus Jesus." Gott haft daut jemoakt, daut wie derch Jesus Christus en ons weis un jerajcht un heilich un jerat sent. Daut es soo aus jeschräwen steit: "Wäa sikj pochen well, saul sikj met sienen Harn pochen." Soo daut es bloos Gott, waut ons jerat haft, es bloos Gott, dee ons eewjet Läwen jejäft haft. Un daut es bloos siene Krauft, daut wie en am bliewen un hee paust ons opp un hee haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft. But soo wiet hia, mucht Jesus sien Wuat säajnen, aus sien Wuat hia en soo Gott sien Wuat, aus sien Wuat. Hee haft selfst jerät un ekj sie soo dankboa fa daut. Un ekj sie soo dankboa, daut et es Gott siene Krauft, ons fa sikj to hoolen. Wensch junt eene jesäajende Tiet wieda un Jesus es met ons un hee blift met ons.